हरे रामा रामा राम, सिया राम राम राम, हरे रामा। भजना वो कई झन के चलथे त ये नहीं चले, ये चल, एला छुटे रहे त कइसे बन? जेकर बन गे हाथ, ओला मिल गे रघुनाथ, अउ जेकर बन गे बानी, ओकर बन गे जिनगानी। बानी मतलब गोठ, अउ पानी मतलब हाथ। ये ताली ल बजाना हे, एला उलाना हे, तब कथा म आनंद हे। जोरदार, मन आनंद हो जाए। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। जोर से बोलना पड़ही दाई ददा। हाथ ऊपर जोरदार, नी आ हे ते मन जल्दी आ जाए। प्रेम से बोल शीतला मैया की जय। दुर्गा मैया की जय। अपन अपन दाई ददा की जय। अपन अपन घरवाला, उही त नारी मन बर पति देवता हे। तुमन बन जाव गौरी, ये मन बन गे गौरा, देवी अउ देवता बनाय बर कथा के आयोजन हो हे। तो चलो ताली बजा के दो नाम संकीर्तन, ओकर बाद फिर आगे कथा प्रसंग। सबके हाथ में ताली, अउ बानी म भगवान के नाम हो जोरदार, मन आनंद हो जाए। ये अइसे ये चीज करनी। हमला स्वर्ग जाना हे ना, रामायण सरग निसेनी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अउ सुंदर नवरात्रि के पावन पर्व हे, सब माता मन के, है नी, विशेष कृपा होथे तब अइसन अवसर ह बनथे दाई ददा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अउ हमर हिंदू मन बर तो सबले बड़े पर्व इही हरे। हाँ, कइसे? हमर नवा साल ह रामनवमी के दिन ले शुरू होथे। नवरात्रि लग गे मतलब हमर, हाँ, शुरू हो गे, समझ जाव। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हमर हिंदू मन के नवा वर्ष कहिथे हरे, ये नवरात्रि जोत जल गे मतलब समझ जा नौ दिन में तोर जीवन साल भर बर प्रकाशमय हो गे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाथ ऊपर जोरदार, सब ल ताली बजाना हे, अउ जे नी बजाही तेला भक ले दे, जा सूतबे कहि, भजन नी करत काबर रबे करा। है नी, एक तो ले दे के भगवान के दया होथे, तब अइसन कथा होथे दाई ददा। सुंदर पावन धाम, ग्राम आउरी में भगवत कथा का आयोजन हो हे। हाँ, ले जगह देख के बैठो, बैठ कर। तुंहर भाग ल सहराव, पाछू आ का घूम बइठत हे ते इहां जगह नी पूरत हे, अउ इकर मन के भाग सहराय के लइक हे भाई। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। चलो भजन करो। ए, वो अभी एती ल देख, अंते ल देखबे, तमाशा करबे। इहाँ ले देख, हमन जमाथन तब, है नी, आय तब हाजिरी देवाय ल लागही, सब ल भजन करना हे। तब का? कैलाश पर्वत में भोलेनाथ निवास करे हे, शिव जी के निवास स्थान ला का कथे? कैलाश। लाश मतलब मुर्दा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अउ एक लाश थोरे जी, कई लाश। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अउ अधर्मी मन के लाश ला डोंगरी बना के शंकर जी बइठ गे, एकरे सेती ओकर निवास स्थान ला का कथे? गोठिया ना वो। ओकरे बर कथा सुने ब आ हस। अब बतात हन तब ले कई झन ला कोई मतलब नहीं कथा से, वो जतका जुआन ले आहे। उसने मन मुंह कान मत फारो, मोला डर लागत। ये लीले लुलाए बर आहे का वो, उही च ला पूछत हंव मैं। रहात एकर समझ आथे धुन नी आथे कहि, है नी? कथा म ध्यान रहे दाई हो, अंते नहीं। बहुत सुनाई कथा कहानी, मगर किसी ने बात न मानी। कइसे? हऊ मन कथा बोलत हन, त कइसे? दाई पेट ले सीखेन का? कइसे? हऊ मन सुने हवन काकरो, है नी? हऊ मन गुरु कर आराधना करेन, कोनो अउ प्रवक्ता मन के हऊ मन सुनेन। हव, तब तो हऊ मन कथा बोलत हन का? हाँ, अउ श्रोता च प्रवक्ता बनथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, वो श्रोता बड़ जीथे, एमे बइठथे ओकर बबा नी बाँचे, मरथे। एमे बइठथे, हमर ले अउ का पहली कथा, देख ना, एक तो बने खुले नहीं हे, अउ सी सी करथे। सुंदर कैलाश पर्वत में भोलेनाथ निवास करे हे, बगल में माँ सती बइठे हे अउ शिव जी माला जाप करत हे। इसने माला, ये राम राम जपे के माला हे। हमरो गुरुजी दे हे त बेटा राम राम जपबे कहि, राम राम जपबे त तरबे, चैतू मंगलू कबे त मरबे, अउ दूसर नहीं, है नी। केवल एक्के झन प्रवक्ता अजर अमर होइस, कोन? शंकर जी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ओकर बाद अउ कथा बोलिन त कोन? सुखदेव। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, हनुमान जी, जे राम के अनुसरण करिन, ओमन ह अजर अमर हो गे। हाव, अउ हमन भले बोलत हन, लेकिन ए डहर नी जात। है नी, मैं प्रयास में हूँ, अमर हो जातेंव कहिके, लेकिन कोन जनी, मोला त असंभव लागत। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। का बोले, बड़े बड़े प्रवक्ता मन मर गे ना, हमन ले अउ पहिली कथा बोलिन, वहू मर गे, हऊ मन बोलबो, हऊ मन मरबो, अउ बोलही ओकर बबा नी बाँचे, वहू मरही। कथा च रही, हरि अनंत, हरि कथा अनंता, अउ कहहीं सुनहीं बहुबिधि सब संता। त सुनइया ह जीथे ददा, बोलइया ह मरथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ये बात हे, त श्रोता ल बड़े पद दे हे भगवान, श्रोता वक्ता ज्ञान निधि, अउ कथा राम के गूढ़। अभी रामायण शुरू हो गे, त हमर बाद अउ कई ठन मंडली आही, अउ सब के ल तुमन सुनहू, वो बोलइया त अपने च ला बोलही, लेकिन सुनइया मन 10 मंडली आथे, 10 मंडली के ल सुनहू, त उमर काकर बाढ़त हे? श्रोता के। एकरे सेती श्रोता के नाम पहिली लिख दे, त ध्यान लगा कथा सुनो कथा। दूसर ल कोचकी कोचका नहीं भाई। पद ह बने मिले हे, तब ओकरो लइक काम करबो त तो रे भाई। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। बगल में सती माता बइठे हे, शंकर जी राम नाम जाप करत हे। उही समय में अइसने कथा होत हे नहीं तुंहर गाँव में, त अइसने संत मन कथा का आयोजन करे। कथा होत हे अउ कथा होत हे तेला शंकर जी जान डारिस, हे नी? एक बार त्रेता जुग माही, अउ शंभु गयो कुंभज ऋषि पाही। त शंकर जी एके घाव गिस का? कुंभज ऋषि, अगस्त ऋषि। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। त अगस्त ऋषि कर एके घाव गिस होही का? शंकर जी हा कथा कई बार गे हे, लेकिन कोई घटना होथे तेल हमन एक घाव कथन। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कइसे? एक बार त्रेता जुग माही, अउ शंभु गयो कुंभज ऋषि पाही। त्रेता युग में कथा का आयोजन करिन कोन मन? संत मन। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सतयुग, द्वापर, त्रेता, कलयुग, एमे सबो महत्वपूर्ण हे का? कथा। हाँ, कथा ल जब तक नी बोलबे त जीवन के व्यथा कइसे मिटही? सुने ल लागही, बोले ल लागही। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। एती ल देख ना, वो अंते ल देखत हस, हमन गाँवेच के का? ये तो सब बात हे। अब माता मन के तीन ठन गोठ कहाँचो नी सिराय, चाहे वो कथा म जाय, चाहे गाँव गौंतरी जाय, चाहे मंदिर देवाला जाय, तीन ठन गोठ। सबले पहिली वो लुगरा ल देखही, कतका के बने लुदलुद ले हे, ते ह कथे, ये तो तीजही हे। त कइसे नावा दिखथे? डामर गोली भर के रखे रहे हे संदूक म। उहाँ ल दूसरा गोठ, का साग खाय बहिनी कही, रखिया बरी मुनगा, तो तहन अइसे कर दी। तोर के झन लोग लइका, तिही पोसबे, ओकर कई झन रहय, तोला का करना? तमाशा। ले बइठो, बइठो दाई, बइठो, कथे, एती आओ आगू म। हाँ, देख, कैमरा वाला कर हे जगह। आ जाओ, आ जाओ। लोग लइका धरे हव, एती आ जाओ। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अब ले आओ, अब बने देखो। गाँवे के बहू बेटी का, तभी तो सब बात हे। कथा म ध्यान रहय, अंते नी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सुंदर। ले ना आगू म बइठो, अंते जाथो। अब जगह बनात हन त। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सुंदर। शंकर जी सती ल कहे लगे, सती, हाँ, संत मन कथा का आयोजन करे हे, त चल कथा सुने ल जाबो। एकर मन नहीं हे ना, अब मन ह मानथे, तब कथा स्वीकार होही, कोई काम करबे, ते सफल होथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तुलसीदास लिख दिस रामायण में, तुलसी काया, हे नी? हाँ। खेत हे, मन क्रम वचन किसान, अउ पाप पुन दू ठन बीजा हे, बोए सो लुए किसान। हाँ, तुलसी काया खेत हे। तुलसीदास शरीर ल बाहरा नार बता दे हे, एमे बोर करे के जरूरत नहीं हे, न एमे नहर पानी पलोए के जरूरत। ये तो अपने अपन ओगरथे वो। कइसे? अपने अपन पानी फेंकत रथे नी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, एमे बोर करवाए के जरूरत नहीं हे, ना नहर आपिस पलोए के जरूरत नहीं हे दादा। तुलसी काया खेत हे, मन क्रम वचन किसान। एमे नांगर जोतैया कोन हे? हमर मन। कइसे? अभी राम नाम खेती होत हे, अब कई झन, अतकीच आदमी थोरे अंउरी म गाँव हे, कई झन आयच नहीं। अच्छा नया कुड़ेरा वाला आगे त हमर मन तोरे कहे ल जाबो दुखई। उहाँ गरमाथे ते कते कर रहे रबो, हे नी? ओकर मने नहीं हे त ओकर किसानी हो सकथे? कइसे? कोई भी काम करो, मन नहीं हे तब। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तब मन ल मनाथे ती सुजान बनथे दादा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तब मन ल मनाना जरूरी हे। सती के मन नहीं हे कथा सुने बर, अउ चल न वो कथा होथे, अइसे कही तब रहा दई, हमला बने बने पहिरन दे किहिस। कन्हो डहर जाथे नहीं, माता मन वो लुगरा ल बदल दी, घर में पहिरे के ला, काम बूता करे के, काबर कजरहा हो जाही। कइसे? अब कन्हो गाँव जाना हे तब, हाँ? अभी आए हे रामायण सुने ला, तब दूसरा पहिर के आए हे। बिहनिया ल पहिरे रहे, तीच ल पहिरे हो? वाह, अच्छा बतात हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। त गा, हर तिहार बर लुगरा, सब ददा मन हलाकान हे, तमाशा हो गए हे इहाँ। हर तिहार बर लुगरा, रामायण होय त लुगरा, भागवत होय त लुगरा, वो बर बिहाव होय त लुगरा, वो भले संदूक पटा जाही, फेर लुगरा लेवई कम नी होय। हर तिहार बर अब सिंगार हे माता मन के, हे नी? हाँ, लक्ष्मी के स्वरूप हे। अब जतकी लुगरा लेबे, ततकी खुश रथे ओमन। अउ खुश हे घरवाली तब बने हे, अउ वो कहीं गोप ले कर दिस नहीं, त तोर खाना बिगड़ही, तमासन हो जाथे। त गा, जेकर घर में नारी प्रसन्न हे, त ओकर घर में लक्ष्मी के निवास रथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, कहीं रणचंडी बन गे ता सोचे रहा, हे नी, पूरा परिवार ला खा दिही। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। पांचों पांडव असन नी बांचिन त हमन बांचबो जी? त गा, जब माता मन कहीं क्रोध होगे ना, त पांचों पांडव असन ह नी बांच सके। भगवान थर्रा गे कन्हैया। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, अब एती रामायण कथा हे नी, त उही डहर जाय रहतिन। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, भगवान कन्हैया साक्षात रहिस हे, हे नी?